Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC lang Manila, kung Philippine, ple le ham, tang ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rong wa wai e kei ting yau khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e ting yau ham kyo nya khe tang Rumai e, u pat de ui sngai, tang sngai tok kya, sngai sani, sngai taneng nui ha. E nang bun e ting yau lai tang ham khu jem, mita 22, mika hak an 13.87, khnyi an, 7 ngai to 7 ngai le 15 mnet u bok, ka sem an, 9 ngai to 9 ngai le 15 mnet u bok ha. Tang khap ka ngi le ni, kei no de blom bioi, nang ka bun blo, kei no nu no nyap, nang ka bun no te khơi, au i mo nyi ong, nang ple le ham cha bi wa e ton che ong. Geng tơ bong me ma, bole an chau nang na du pa pai me. No au pai kin dai, cha nang hom cha nang hep di ne. Bole an chau pia nang sang kiang, bole an chau pia nang ren pa pai me. Pu be cham klun yam nyan ni, cho cho au mo le chau pia nang sung da chu sak au. Cha nang kum di nang im ye, an chau da ku no nyam na. Chu sak au me pang pu be, an chau up te pa pai me, chu sak au ni. Nang to be lo chu ka du du. Geng tơ bong me ma, bole an chang nang na du pa pai me. No au pai kin dai, cha nang hom cha nang hep di ye. Bole an chau pia nang sang kiang, bole an chau pia nang ren pa pai me. Pu be cham klun yam nyan ni, cho cho au mo le chau pia nang sung da chu sak au. Yo phu khoi to tang ki chu chau pia lai. Lu si u nu kun ma ta ya wa wai kei goi, ton kung ton lang, ton di ton den. Kei yau lak ting yau khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che ton i. E goi di me ma te e bun la lot phe lot ran. Te e bun kham cha cham cha ki chu ming la chau pia ta si. Pun ta sngai di pang sing ka sik sang klang de ken kyo tra. Tapi wa e ke, ken kyo tra nda, ren to kyo chau pia, kiam Luka plak dang 5, plak de 1 to chang 11. Sa e tơ tang kiam tra le ni, e nang yau long Petru. Petru di jung an mu jung rap ka. Me la u chau se, an ku kia rap la ka tang khun ma, a bun ma rap khau to. An ji de gen la, Ơ, jɨng ni kà mù la jɨng păng ren âu. Âu ren tăng khưn, âu rap la kà ni tăng khưn mò. Kà mù bô jɨng păng ren âu, tăng khưn tăng wan. Tè sưng khay dê âu, ren dê la jɨng rap kà ni. Sơ bay sem di, âu rap tăng khưn mò. Bê bu bưn khâu tô, tô biay kà wa. Bưn jen ăn mò môi mò môi, nun mò nun. Ăn kô la dơ nâng tơ kiet la rap ăn. Bưn jen, Châu Yêsu ji dơ tơ ăn. Hao kiak rap mai di, di lem ep. Ăn ji wi dơ, Ơ sra, âu kop kiu kiak rap tăng khưn mò. Kà bu bưn năng khâu tô. Sơ mai châu ne dê, ê nâng bưn nun yêu. Ăn ji ren bai dơ Châu Yêsu. Sa mù ani ê. Sa mù ani ê ti, ê kà mù bô i kăt nâm rap kà. Tơ gen tơ Pêtrô. Ăn kam dê la kà sưng khay dê ăn. Kà di me nâng gưn di, ăn nâng nơ me bơ bai mò. Ăn da kăt, ăn rap tăng khưn, tô biay kà wa mò. Ăn a bưn ma khâu tô. Bơ dê dơ Châu Yêsu tơ ăn bai jet. Ăn ren tô bô bai dơ Châu Yêsu. Ăn hao plih la rap ăn di lem ep. Bưn jen kê ma bưn la rap kà. Kâm nuk kle, kle kâm hni nâng chum. Bưn jen i mù Pêtrô di ăn ji am bô. Tăng jô ăn a tem bưn ma kà. Kà bai then jet. Sa mù bu kê phưng ăn kiu kiak rap tăng khưn mò, kà bu bưn. Bơ yêu ăn tơ lông im hem am, bai jet, ăn ji, skiu mù ken nă. Dơ tơ Châu Yêsu, Châu kơ nya, mai la lê hao da âu nă, kô mù âu mù ti mê, păng kơ lui, Châu Yêsu ji wi dơ tơ ăn. Mai khu yâu nă. Chu bô chăng nai ni, mai nâng mù chê, i kam tu i hơ. Tê bô tăng di, Pêtrô kay phưng ăn, Yakôp kay Yôhan, kê mò tô ha bô la ban Châu Yêsu. Ơ kun ma ta ya bi wa ê ton chê, măng bưng măng miu gơ dơ ê mò nâng dơ, ê hay kăt, ê hay sma, ê hay nơ kơ khay. Bơ bai mò, mă ri than sing kăt ê, mă ri than sing sma ê. Sa ăn châu ao dê a khoang, ê ao sma ma bưn. Măng chê gơ sma dơ, mô lê âu kăt, mô lê âu sma, mô lê âu nơ, bu meh ma i nơ khu âu, ao meh i nơ than nơ âu, sa ê dơ bai jen, mô lê ê nhâm nơ, kun ma ta ya bi wa ê. Sa ê tơ lơ tăng jô ta sa Pêtrô, ăn mù ti rap kà, ăn mù ti rap dê kà, sưng kay dê, di mê nâng mê gưn kà. Sa dơ khay, ăn kơ mù bô sra i kăt nâm rap kà. Bơ bai mò, ăn kiu kiak rap tô biay kơ wa mò, a bưn ma khâu tô. Bơ dê dơ Châu Yêsu dơ, ha plê rap mai tăng di lem ep. U tay lê, kê bưn bô kà khay năn. Plê kê kâm hni nâng chum lep tăng ep. Pêtrô ăn bưn rap kà mù kô lưng si, kô lưng ăn tơ ngiao da kioh Châu Phiak. Ren tô, sa mù ani ê ti i dê ê, ê kop kiu kiak tăng khưn. Sa mù bu kà dơ i. Sa chăm dê khay sep, kê ji lê gưn. Kâm mù bô, yam lê gưn kà mò, kê kơ bu bưn hăng khâu tô. Yam dê dơ Châu Yêsu, sa mù bu khay sngay. Bơ bai mò, kô lưng kê ren tô kioh Châu Phiak, kê ji bưn la kà. Châu Phiak ren im hem am, ao ren ma yam thăng ê. Ăn châu ren lê yam bu thăng, mai tơ nâng bưn. Păng sing dơ mù, păng bu bê tơ ren, ăn châu bê. Mô lê, ê lu tơ ngiao da kioh tra, ren tô. Tô ta bai jen, kun ma ta ya bi wa ê ton chê, măng tơ chăng rơ ê ti i ni, sa ê ram kăt dê, sa ê ram nơ dê, ê sma bi vun Châu Phiak. Ê bu hao ma da kioh tra Châu Phiak. Ê hao pa da tăng kăt ê. Ê ti i ni mă ri than sing kăt ê, sa bu tô Châu Phiak pê ê. Păng kiu kiak mai, păng ren plê mai, nâng bai ngay kơ lu hrŭm, ăn ao si ma. Un mai sâm dơ chăm mai kăt, mai sma mò. Sa ao tô Châu Phiak, ê sma hao kơ piao. Bô mù bai jen, ê khu dơ, ê nâng hao da tăng kăt tăng sma ê. Sa ê hao da tăng kăt tăng sma ê, ê sma ka cha, kun ma ta ya bi wa ê ton chê. Mê la sra dê u chê, ăn kâm sak sê. Yam nâng hao hô ăn ta tra, ton bok ăn man su ta Châu Phiak. I dê tơ ngiao tra ăn mò khưn bô khay. I bưn blôm tra ăn mò khưn bô khay. Mê la u sngay ăn ji bu man ma dê a su hao hô. Bơ chăm dê king nâng hô tra, ăn ji ya chăng pa tăng plang. Pun jen ăn bu sma ma bai nâng ba, bai nâng hô klang. Bai nâng tet cha klang, hô klang mò ăn bu nơ ma. Ka phê man mò ka bê piu. Bai nâng tet cha hô mò ăn bu nơ. Pun jen ăn ji win man tong pan bu ta Châu Phiak. Kô mù ăn da hê nyan ăn. Pun jen Châu Phiak ji bu nê dê bu bai nâng hô klang kioh tra Châu Phiak. Kiak kiak nan na tô ăn kơ bưn la hô klang hao kioh tra Châu Phiak. Kun ma ta ya bi wa ê ton chê, kioh tra păng lô ê ta la lai plôm di ni, dê ê mù i ren tô bai dơ Châu Phiak. Ê a bưn bi kioh tra Châu Phiak. Ê lu rap ta khi un kioh tra Châu Phiak sê sê. Ku da tăng kăt ê, sa ê hao da tăng kăt ê, ê ma nâng ba li Pêtrô kê kiu kiak rap tăng khưn mò, a bưn khâu tô. Bưn lê pa mwê kay nu. Kô mù bai jen ê ton chê ton i, ku bi ku piao, ê lu na lu kioh tra Châu Phiak ta sê. Sa bai jen, ê sâm chăm di mê mò, ê âu jô chăm di kin di dai, ki chu ăn châu mò, kô ê teng ê sê sê. Kô mù bai jen pun ta sngay di sing sik sang klang dê kioh tra ta bi wa ê kê, mô lê thnyen ha, kê yep la tơ ngiao kioh tra Châu Phiak mò, dê ê bưn ki chu ming la Châu Phiak ta sê.